En la EPSI Anas Wayuu promocionamos la atención al adulto mayor porque es integral. Abarca necesidades físicas, emocionales, sociales y espirituales, con enfoque de prevención, enfermedades y discapacidades, así como la promoción de la autonomía y el envejecimiento activo. El adulto mayor debe recibir atención por medicina general, odontología, realización de tamizajes para prevención de cáncer de próstata, cérvix, mama, colon y recto, realización de laboratorios para tamizajes cardiovasculares, en caso de presentar problemas en salud, de atenciones por especialistas según la alteración que presenten. La EPSI Anas Wayuu promociona la atención a nuestros adultos mayores. Tü EPSI kat Anas Wayuu namüin na laülaayuukana mülio'uyuukana alatüinakana ouyase eere nee'irüka na narütkaamaatüinjanain wane'ewaire nakua, amaanajana süpüla ne'raje'ennajanain. Süka jütüjaa saa'u eere ji'rüin wane laüla mojuin naa'in, kasa aliin naa'in, e'rajaanamaatüinjachi maalü, alatinnamaatüinjachi eere ni'raje'ennüin, süka jamüin, sülatüitpain tü nuuyasekat wane'ewaire nakua. Kasa e'rajaanajatkat nanain, ni'rajaanüin chi médico generalkai, ana'nnajatü tü nai, ana'nnajatü süpüshua'ale tü nüshakalüirua suulia eejüin kasa wanülüü nanain. Atüjaana cha'a juulia eejüin cáncer nanain türa nüle'eru'u, otta nanain na jieyuukana, cáncer nanain nachounla, cáncer de colon, otta müsia tü cáncerkat cha wale'eru'upünaa wane'ewaire jukua süpüla. Jütüjaana aa'u ayu'nnajatü tü ishakat juulia mmolujaain jia napüleerua na laülaayuukana süpüla jütüjaanüin aa'u maa tü wanülüükat nanainkat wane'ewaire nakua. Süka jamüin, atüjaanajatü aa'u müinka eere wane kasa mojushiikana namüin na laülaayuukana.